चलो, इस बार लसन तो सही है, पर थोड़ी बहुत छीदी हैगी, पर कई करो, इस बार ट्रैक्टर से बोई नी, जे में छीदी हो गई है। वो ना बांटदार ने भी नी सिड्डल में हाथ नी फेरियो, जे में छीदी हैगी। क्यों रे बांटदार, थारे सिड्डल में हाथ फेरनो तो नी? अरे नी मंगू बा, मैं तो फेरतो हाथ सिड्डल में। चलो, हो जो हो गयो, हो गयो। अब एक काम करिए तू, अपना गऊं में फुहारे लगा दीजे। हाँ मंगू बा। और अपनी लसन ताव खाने लग गई, गऊं के बाद हम पानी निकालेंगा अपन। हाँ, हाँ मंगू बा। अरे मंगू बा, मैं ऐसी कह रियो तो कि तम मारे 1000 रुपये दे दो नी। कई 1000 रुपये दे दूँ? अरे बांटदार, थारे काय में चाएगा 1000 रुपये? अरे मंगू बा, मारे चा रे पैसा, तम तो मारे दे दो नी। अरे कई चा रे, चा रे पैसा थारे, थारे पिछले महीने मैंने 10000 रुपये दिया था नी, और अब तू फिर 1000 रुपये मांग रियो। है नी पैसा ऐसा, अब महीनो खत्म हो जाए, लीजे पैसा। अरे मंगू बा, मारे नी जरूरी में चा रे, नी तो आज पैसे नी मांगतो मैं। अरे बांटदार, थारे से कह दी नी एक बार कि नी है पैसा ऐसा, जा यहाँ से। फुहारे लगा गऊं में। हाँ, मंगू बा। पैसा चाहे। चलो, लसन तो बढ़िया है, बस थोड़ी पीली पड़ रही है कि उन छोरा से बोल दूँ मैं, दवा ला के फेंक देगा इमें, मच्छर लग रहा है इमें भी। जद देखो मंगू बा, जद बांटदार यो काम कर ले, वो काम कर ले, अन पैसा को तो नी है, कई करूँ बदलू फरिया। कपड़े पहनना पड़ेगा हमारे, नहीं तो कपड़ा सारा खराब हो जाएगा। वो तो अच्छो रियो कि मैंने इतना फुहारा पहले लगा रहा था। मारे तो मालूम था कि आगे पीछे मारे लगाना है। जाऊँ, ये तीन फुहारे जाके जा लगा दूँ और चलाऊँ मोटर। लग जा रे दादा। हाँ, यो फरुत लग गो। कोई दौड़ लगाओ, जाके जा। यो भी लगो। ये एक बच्चो। जाओ, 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 काम निकल जाओ यार। ये तो खाली मार दो। ये मार। यो भी लग गो फाड़ियो। मैं सारा फाड़िया लगा जाके दे। अब एक काम करो, मोटर चालू कर जाके। हाँ। हाँ, अब चलो मोटर में तो। एक, दो, तीन, चार, हाँ, चल गया सारा फारिया। हाँ यार, हाँ। यार, मारे 1000 रुपया चा रिया, उनकी जुगाड़ कां से लगाऊं यार मैं। अरे मंगू बा का बांटदार, रुक। हाँ, बोल कई के? यार बांटदार, दो पाइप चाह रे थे यार, लसन में पानी हेड़बा सरू, सांझे दे दूंगा थारे वापिस। अच्छा, थारे पाइप चाह रिया है। हाँ, तू एक काम कर, दो पाइप ले जा और तू उनके लाके मत दीजे भले ही, बस तू म्हारे नी 1000 रुपये दे दे। यार, 1000 रुपया तो नहीं, म्हारे कने 500 हैगा यार। अच्छा, 500 है? हाँ, तो तू एक काम कर, तू म्हारे 500 रुपये दे दे। हाँ, तो ले। 500, हाँ, हैगा। हाँ। ले, एक तो या तोक ले, एक वो तोक ले जा। हाँ। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अरे मंगू बा का बांटदार। हाँ। अरे यार, म्हारे दो छड़ी और चाह री थी, 500 रुपया और ले ले यार भले तू। अच्छा, दो छड़ी और चाह री, हाँ, ले जा नी तू तो। लो तो भी था 500 रुपया। हाँ, ला दे। हाँ, 500 पूरा। ले, एक तो यां पड़ी छड़, एक वां पड़ी, बाटनो तोक ले जा तू। हाँ। ओहो, 500 रुपया, ये 500 की उंदन छड़ी बेच दी और 500 की आज। हो गई 1000 रुपया जुगाड़। मंगू बा ने पैसे नी तो कहोगे, मैंने उसी जुगाड़ लगा ली। आज दारू, दारू पियांगे, ये नए साल की पार्टी, ये डिस्को डिचिंग, डिस्को डिचिंग, डिस्को डिचिंग। अरे छोरा रुक, ये छड़ी तो म्हारी लग री है और म्हारी छड़ी है। अरे मंगू बा, या छड़ी तमारी थी पर है नी, तमारा बांटदार ने म्हारे 1000 में चार छड़ी बेच दी है। कई? म्हारा बांटदार ने थारे 1000 रुपया में चार छड़ी बेच दी? चल पूछे म्हारे उसे। चलो। चल। चलो पूछवा दूंगा, मैंने भी 1000 रुपया दिया तमारा बांटदार के। आज तो इसको धोती की तरह बांध के और लुंगी डांस करूंगा मैं। लुंगी डांस, लुंगी डांस, लुंगी डांस, लुंगी डांस, लुंगी डांस। क्यों रे बांटदार, यो नानो कई कह रियो कि तूने 1000 रुपया में के चार छड़ी बेच दी? अरे मंगू बा, वाह रे बेंडा, मैंने थारे कम पैसा में छड़ी दी, तूने मंगू बा जाके दे नी, थारे पेट में कई बात नी री भाई। मंगू बा, अब ऐसा उल्टा काम नी करूंगा, तो बस मैं मारजो मती। कई थारे नी मारूं बांटदार मैं। अरे बेटा, तू पहले छड़ तो नीचे पटक दे, और बांटदार थारे तो नी, आज हाथ पग बांध के ना कुआं में उल्टो लटका के मारूं मैं। रुक जा रे, आज तो तू, हाँ, छोड़ूं नी मैं। रुक जा, रुक जा बांटदार, आज तो थारे नी, कुआं में उल्टो लटका दूंगा मैं। रुक जा।